สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Yaꞈ nyi teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ, teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ ve pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ bon naˍ laˇ chehˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ ngaˬ hui gu heh taˍ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ naˍ paw yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ dawꞈ la htaw laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh ngaˬ hui na g'a ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai kuiˬ awˬ hk'aw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, bon yehˬ hk'aw loꞈ la-oˬ ve pa taw leh mui hk'awˇ mui paˍ, maˇ heˆ kaꞈ mui hk'awˇ mui paˍ k'o gu-a laˇ-oˬ ve pa taw leh le, awˬ hk'aˇ gu-a laˇ-oˬ ve pa taw nawˬ hui maˇ hkawˇ k'o a shiˍ shiˍ le lai kaꞈ, awˬ hk'aˇ gu-a laˇ-oˬ ve pa taw leh maˇ k'oˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh oˇ ve hk'aˇ suh g'a k'oˆ leh g'a g'aꞈ k'ai ve le. K'a muiˬ liꞈ chi ngaˬ maˇ k'a gaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ k'oˆ maˇ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu mui hk'awˇ mui paˍ k'a muiˬ liꞈ chi ve teˇ maˬ k'a k'oˆ laˇ ve pa taw leh tu la leh chi g'a k'a ve k'oˆ le, chi hk'e ca dawˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a ve k'a muiˬ hkawˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o hk'e leh, bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ ha lehˬ jaˇ, ngaˬ haꞈ ve maˇ baˬ taˍ tehꞈ k'oˆ ve le. Bon lawˬ ve htaꞈ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ cawˇ ve ngaˬ ha lehˬ ve le. Bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ cawˇ ve ngaˬ ha lehˬ ve ngaˬ maˇ baˬ taˍ k'oˆ leh sheh, bon shiˉ lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ chi hk'e k'a k'ai ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ngaˬ maˇ-oˬ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, bon lawˬ maw laˇ k'o, po htoˇ chehˇ maˇ puiˉ mehˍ le, mui maˇ puiˉ mehˍ, mui htuˉ k'ehˉ ve chaw te oˇ te, mehˆ shiˍ kaꞈ chaw nyi oˇ nyi le teˇ hkui hk'aˬ hk'e te, mehˆ tuꞈ tawˆ ya cawˇ naˍ, maˇ tuꞈ tawˆ ya cawˇ ne naˍ hk'e-oˬ laˬ ve. K'a muiˬ hkawˇ k'a ve k'o hk'e leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve ha lehˬ jaˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui mui a k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ gaˬ laˇ-oˬ, teˇ shaˍ g'uˇ mui kaꞈ lo, shaˍ g'uˇ gawˬ lo le, yaꞈ nyi meh teˇ hkui tiˉ kaꞈ hk'e-oˬ laˬ ve. A hk'e law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi dawˇ cawˇ tehꞈ tehꞈ ve laˇ. Dawˇ cawˇ ve law k'o hk'e leh, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ maˇ hpehꞈ cawˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, awˬ yanˇ bon lawˬ ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ maw laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ pon hpehꞈ haˍ tuˬ ve le, k'oˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e law k'o ngaˬ hui meh le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ meh, shu tawˇ hkawˇ hk'a suh k'oˆ k'o, oˉ k'oˍ nyiˇ shiˍ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ laˇ, maˇ heˆ kaꞈ ha tehˬ nyiˇ k'a cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ laˇ? K'a muiˬ hkawˇ k'a htaˇ k'o bon lawˬ ve awˬ yanˇ daꞈ jaˇ dawˇ cawˇ jaˇ k'oˆ leh, bon lawˬ maw laˇ k'o hk'e leh po htoˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'awꞈ k'oˆ leh, nyi ma maˇ sha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ k'oˆ chehˇ k'awꞈ yaw chehˇ ve meh ngaˬ hui meh. Oˉ k'oˍ nyiˇ shiˍ cawˬ ve leh ha tehˬ nyiˇ maˬ cawˬ, ha tehˬ nyiˇ k'a laˇ cawˬ ve laˇ? Yoˬ maˇ g'a ve laˇ. Daꞈ jaˇ dawˇ cawˇ jaˇ k'oˆ leh awˬ hk'e leh awˬ yanˇ k'awꞈ yehˇ maw pehˇ k'o k'awꞈ hpehꞈ haˍ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le k'oˆ gaˇ ve le. Dawˇ nyi tuˬ ve le. Ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui meh yoˬ laˇ k'a muiˬ hkawˇ k'oˆ ve chi hk'e le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui maˇ k'a chehˇ ve chi meh yoˬ laˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ dawˇ nyi tuˬ ve, a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ hkuiˉ peuˬ shiˍ la gaˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi la gaˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ k'oˆ, bon kanˉ sheˉ kanˉ te paˍ maˇ k'oˆ, dawˇ teuˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ le, ka naˉ maˇ sha ka oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh maˍ ve chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ ceuˬ laiˉ taw laiˉ ti kaꞈ cawˬ le g'a kaˇ chehˇ ve g'a mawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh hpawnˬ daꞈ ve, Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ a law le. Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh hpawnˬ daꞈ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ taˇ bawˬ, taˇ jaw k'ai k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpawnˬ daꞈ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chaw taˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve, taˇ jaw k'ai k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ca dawˇ nyi la gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha meh teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi htaꞈ hkanˍ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ aˉ hpehꞈ hehˉ laˇ. A maˇ hpehꞈ hehˉ ne le, ngaˬ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 11 tehꞈ 14 hk'a gaˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 11 tehꞈ 14 hk'a gaˬ ngaˬ hui ca g'aw nyi k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'oˆ piˇ ve, nawˬ tuˉ taˇ tuˬ yuˬ laˇ leh ngaˬ haꞈ tuˉ taˇ ve, ngaˬ meh yawˬ ehˉ awˬ chu maˇ cawˬ ve laˇ, ngaˬ meh nuˇ chu maˇ cawˬ ve laˇ le, to nuˇ to shaˆ ve awˬ chu maˇ cawˬ ve laˇ, ngaˬ meh tuˉ taˇ tuˬ ve chi ngaˬ geh maˇ cawˬ ve laˇ, ngaˬ geh pehˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ te laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ tuˉ taˇ la chehˇ ve, nawˬ te laˇ chehˇ ve chi hk'e leh ngaˬ tawꞈ naˍ jaˇ le. Ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve, ngaˬ tuˉ taˇ la ve chi ngaˬ bvuhˆ tawˆ jaˇ le. Ngaˬ chaꞈ naˍ jaˇ k'oˆ leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 11, 14 hk'aw ngaˬ hui ca g'aw nyi le. Chi hk'e k'oˆ a ve k'o, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui bon lawˬ la ve te laˇ ve chi awˬ hk'a leh ngaˬ awˬ pon chaꞈ naˍ jaˇ, ngaˬ awˬ pon tawꞈ naˍ jaˇ, ngaˬ awˬ pon bvuhˆ tawˆ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e le ve yaw piˇ chehˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te leh le. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'a leh G'uiˬsha dawˇ law a ve hk'e le yawˇ maˇ te ve pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui co-e kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui bon lawˬ la chehˇ ve chi htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o G'uiˬsha chaꞈ naˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o G'uiˬsha tawꞈ naˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o G'uiˬsha bvuhˆ tawˆ jaˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hawehˍ, ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le maˇ te laˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ leh g'aˇ hteꞈ te laˇ chehˇ k'o hk'awꞈ e k'ai paˇ le. Hk'e te k'ai k'o, tawˇ yaw haˍ ve yaˇ chi hk'e ve le. Chaw hkawˇ maˇ na ve, a la, chi hk'e le ve yaˇ teˇ nyi g'a shehˆ g'a cawˬ laˇ k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ leh teˇ hk'e teˇ kaꞈ suh hehˉ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'a leh, ngaˬ huiˉ maˇ ve yaˇ, ngaˬ huiˉ maˇ ve awˬ hawehˍ oˇ ve chi awˬ hk'a leh, ngaˬ huiˉ maˇ dawˇ a ve hk'e maˇ te laˇ ve pa taw leh, ngaˬ huiˉ maˇ ve a shaꞈ teꞈ k'awꞈ k'o, ngaˬ huiˉ maˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hkanˍ haˍ jaˇ ve le. Teuꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve tawˆ la ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e k'ai tuˬ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ tawꞈ naˍ jaˇ, ngaˬ hui htaꞈ teuꞈ jaˇ-oˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ca cawˬ la puiˉ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la tuˬ ve, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui maˇ te tuˬ ve chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui na g'a leh te tuˬ loˍ ve k'oˆ ve. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Yaˇ yehˉ hk'e le yoˬ le, tawˇ hkawˇ chi hk'e k'awꞈ ca te na laˇ ve. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ yehˬ. Aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve le. Chaw yaˇ chi awˬ hk'a leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ te laˇ k'o, mvuhˇ naˆ fiˉ naˆ hoꞈ te leh, mvuhˇ tiˉ poˬ baw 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 ba te leh, mvuhˇ caw caw cehˇ cehˇ taw caw htehˆ leh, suhˆ cehˬ teˇ g'uiˬ htehˆ baˬ laˇ ve le. Yehˬ teˇ g'uiˬ htehˆ toꞈ laˇ ve, chaw teˇ g'uiˬ htehˆ pehˍ laˇ ve, oˇ hk'e le ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Heh puiˉ hk'awꞈ k'ai k'o le, ca te yaꞈ ca te piˉ k'o hk'e le, a lehˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ hpehꞈ ve, ngai ngai k'oˆ lo k'o, neˇ cheꞈ ve naˉ naˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'a mawˬ ve. Chi hk'e le te laˇ ve hk'e k'o, chehˇ chehˇ leh chehˇ maˇ cawˇ ve, mvuhˇ yeˬ teꞈ mvuhˇ cha k'aw jaˇ law k'o hk'e leh, naˍ la ve, chehˇ haꞈ la ve awˬ to, chi hk'e le ve g'a mawˬ ve teˇ taˇ chaw yaˇ chi hk'e dawˇ leh, Oˇ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ to kanˇ paˆ maˇ cawˬ law yaˇ. Ngaˬ hui kehˉ uiˍ ve, ngaˬ hui kehˉ te g'a ve kanˇ paˆ cawˬ ve cawˬ ceuˬ cawˬ ve law yaˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha haꞈ g'aꞈ ca leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ k'oˆ ve chi laiˉ ceuˬ tawˆ la ve chi chaw laˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o suhˆ cehˬ oˉ k'oˍ pui k'ai, haˉ pui shaˍ oˉ k'oˍ pui k'ai, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shaˉ hoꞈ te te leh oˉ k'oˍ pui k'ai ve, yawˇ haꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve, yawˇ haꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve, yawˇ haꞈ ga laˇ tuˬ ve htaꞈ g'aꞈ ca k'ai leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ awˬ liˇ tawˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha haꞈ maˇ shiˍ ve, bon liˇ shiˉ hk'aˇ chi ve htaꞈ maˇ na g'a ve chaw law k'o hk'e leh, hk'aˬ ve nyi-a leh maˇ mawˬ jaw ve, hk'aˬ ve nyi-a leh kanˇ paˆ cawˬ ve law k'o, oˇ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha cawˬ ve law vaˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha chi ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui leh, yawˇ hkawˇ na leh, yawˇ hawˉ chehˇ leh, yawˇ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui loˍ ve law vaˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e ve ngaˬ hui nyi mawˬ la leh, Hkriꞈ yaˇ na g'a la leh, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi chaw tawˆ la ve leh, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, yawˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ te laˇ-oˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui g'a te ve. Haꞈ shaˉ tuˬ maˇ loˍ, ponˬ laˇ ga laˇ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha kaꞈ maˇ ca-o k'oˆ ma. Ngaˬ hui chi le maˇ naˬ puiˉ-oˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha kaꞈ maˇ ca-o. Maˇ suh puiˉ-oˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha kaꞈ maˇ ca-o. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ heˆ ve pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ca oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chaw la ve. Chi pa taw leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ ve chi, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ huiˉ ma kehˉ uiˍ jaˇ ve mvuh jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve k'o, chi pa taw leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ la laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hk'a sha sha hk'aˬ hk'e ngaˬ hui pehˬ-o hk'e le, ngaˬ hui te guiˇ leh awˬ hk'e leh, chi hk'e te chehˇ ve cawˬ hehˉ laˇ. Le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui jiˇ loꞈ la ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e le te ve chi hpehꞈ a laˇ maˇ hpehꞈ. Taˍ uiˍ yawˆ yaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw g'a tawˆ la ve k'o, le, ngaˬ hui awˬ hk'aw g'a tawˆ la ve, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve awˬ ceˬ hk'e le ce ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ sheˍ law k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la mehˆ ve chaw G'uiˬsha ca nyiˉ la ve k'o, a laˇ, ngaˬ hui bon lawˬ laˇ hk'aˬ hk'e le te piˇ sheˍ, te piˇ sheˍ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha ca nyiˉ la k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chehˇ le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la ve ngaˬ hui chaw lawˬ la ve k'o, le, G'uiˬsha taˍ uiˍ la ve, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ lawˬ ve te piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Le, te laˆ k'oˆ ve htaˇ cawˇ ve, ga laˆ k'oˆ htaˇ cawˇ ve, ga piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Le, ga laˆ k'oˆ ve htaˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la laˇ k'o hk'aˬ leh ngaˬ hui chaw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'o chi G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ la ve, le, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui hk'aw tawˆ la cawˇ ve chi pa taw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, ngaˬ hui maˇ kehˉ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ law k'o ngaˬ hui a hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha taˍ uiˍ yawˆ yaˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui la ve k'o, chi pa taw ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi awˬ hk'aˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ yawˆ yaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ cawˇ le. Ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ to chi taˍ uiˍ yawˆ yaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ cawˇ. Hk'e k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ca nyi a nyi teˇ htaˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yaꞈ shawˉ maˇ dawˇ maˇ gaˇ leh hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ moˍ kaꞈ hk'e le, chi hk'e le ve a ciˉ k'oˆ daꞈ laˇ mawˬ le. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e le, laiˉ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ma, laiˉ kaꞈ laiˉ ti laiˉ ceuˬ cawˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ moˍ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ ve le. Suhˉ ve k'oˆ kaꞈ nyiˇ tiˉ maˇ cawˬ, shiˉ kaꞈ cawˬ, nawˉ kaꞈ cawˬ k'oˆ hk'e le. Ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui k'oˆ kaꞈ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh huˉ a leh tu a leh liꞈ hkawˇ k'a leh, chiˇ pawˆ chiˇ cu maˇ te a k'o bon lawˬ ve hk'e le maˇ k'ai k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e te law k'o a lo g'uˇ suhˍ tehꞈ k'ai k'oˆ ve hk'a yehˬ gawˬ e meuˇ a leh tu a teˇ g'aˇ tu a teˇ g'aˇ meuˇ a leh bon lawˬ oˇ hk'e ceh te k'oˆ ve, k'a meuˇ le maˇ k'awꞈ k'a k'o, a lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui k'o k'a meuˇ le kaꞈ maˇ k'a bon lawˬ hk'e le kaꞈ maˇ k'ai a paˆ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'e k'a meuˇ le maˇ k'a shu liꞈ hkawˇ ehˉ k'a leh teˇ pawˆ tiˉ bon maˍ leh hpu taˇ shu a chi hk'e k'oˆ ve le. Hk'e k'o leh meuˇ k'o ngaˬ hui ca mawˬ chehˇ ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve te chehˇ ve, ngaˬ mawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ nawˬ hui kaꞈ ca mawˬ tuˬ yoˬ le. Ca k'ai kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, bon lawˬ ve kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Chi pa taw leh chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve chi hk'e le ve ngaˬ hui mawˬ htaˇ, hk'aˬ ve teˇ maˍ le k'oˆ ve cawˇ ve, nawˬ ve cawˇ leh, shu ve cawˇ laˇ? Nawˬ ve cawˇ leh shu ve cawˇ laˇ? Hk'aˬ ve cawˇ le? A lo shu bon lawˬ ve awˬ ha hpu awˬ moˍ k'oˆ ve le ngaˬ hui k'awꞈ hk'e leh awˬ lawn k'awꞈ hk'e leh yawˇ hui chi awˬ hk'e leh awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ liˇ, teˇ liˇ maˇ shuˍ, ngaˬ hui maˇ shuˍ ve pa taw leh le, huˉ a leh liꞈ hkawˇ k'a hkehˍ hpeˆ te ve a ciˉ le pawˆ le le, bon k'awꞈ lawˬ laˇ ve k'oˆ kaꞈ peu teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ g'a maˇ ca na taˇ ma, liˇ oˬ liꞈ liꞈ hehˉ liꞈ ehˉ liꞈ hoꞈ liꞈ k'oˆ leh zuhˆ oˬ e le, pfuhˇ suh paˍ k'o pfuhˇ suh, hawˬ paˍ k'o hawˬ, g'uiˬ paˍ k'o g'uiˬ hk'e k'ai ve, oˇ hk'e le ve kaꞈ cawˬ ve le. Oˇ ve ngaˬ hui awˬ ha hpu awˬ moˍ k'oˆ ve, hk'e k'o oˇ ve awˬ ha hpu awˬ moˍ k'oˆ ve, hk'e ngaˬ hui awˬ ha hpu awˬ moˍ kaꞈ ngaˬ hui pui a ve oˇ ve te a cawˇ leh ngaˬ hui te ve cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui te ve a cawˇ leh oˇ ve te ve cawˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kaꞈ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ chi a caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui na maˇ g'a ve a pa taw te liˇ te hk'aˇ peu daꞈ ve chi a te leh awˬ hk'e leh, ngaˬ hui na yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ maˬ k'oˆ a shaˍ, ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ maˇ awˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ dawˇ cawˇ, yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve. Ponˬ laˬ htaˇ k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi baˬ laˇ yaˇ teˇ k'oˆ ve chi beuꞈ laˇ awˬ naˆ geh gaˬ la oˬ le. Mawꞈ hpiˍ te caˇ ve, hteˇ k'awꞈ k'oˆ leh na shaˍ hkawˇ k'oˆ la k'o mawꞈ hk'ehˇ te caˇ ve k'oˆ ve le. Nuˇ shaˍ caˇ leh, vaꞈ shaˍ caˇ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'oˆ laˇ le k'oˆ la k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi baˬ laˇ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'oˆ laˇ le k'o, shaˍ maˇ cawˬ law k'o kaꞈ hpui meuˇ caˍ keu a k'o cawˇ jaˇ law ceh hpui meuˇ caˍ chu buiˇ ve le. Oˇ teˇ hk'aˇ, oˇ teˇ hk'aˇ hk'a dehꞈ chehˇ ve law k'oˆ leh oˇ hk'e g'a k'oˆ ve k'o, yaꞈ piˇ oˇ ve Chaw naˇ nyi, mawꞈ hk'ehˇ te caˇ ve k'oˆ ve chaw g'aˆ shaw e kaꞈ hk'a dehꞈ keu, kiˇ laˇ kaꞈ hk'a dehꞈ keu le, oˇ ve aˉ vaˬ g'aˆ shaw e kaꞈ, meuˇ hkeuˉ g'aˆ shaw e kaꞈ naˇ, hpaˍ chi faˉ laˬ kaꞈ hk'a dehꞈ keu le, ka laˇ g'aˆ shaw e kaꞈ hk'a dehꞈ keu, zuhˇ hawˉ ma kaꞈ hk'a dehꞈ keu, oˇ ve hk'aˬ le, chi bawˬ aˉ hpeꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ keu, hk'a dehꞈ te leh, aˉ hpeꞈ lehˬ kaꞈ hk'a dehꞈ hkawꞈ leh hk'a dehꞈ keu leh caˇ ve, shaˍ geh hk'a dehꞈ hkawꞈ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ mawꞈ hpiˍ laˇ maˇ heˆ k'o mawꞈ hk'ehˇ maˇ keu laˇ k'o mawꞈ hk'ehˇ te caˇ ve laˇ ve. Mawꞈ hk'ehˇ te caˇ ve, mawꞈ hk'ehˇ te lehꞈ ve, mawꞈ hpiˍ te caˇ ve, mawꞈ hpiˍ te lehꞈ ve k'oˆ ve chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve mawꞈ hpiˍ k'o, oˇ nawˬ hk'e awˬ hk'aˇ hk'aˬ ma te chehˇ ve awˬ yaꞈ piˇ, oˇ ve te teˇ te leh caˇ law k'o nawˬ mawꞈ hpiˍ te caˇ ve, mawꞈ hk'ehˇ te caˇ ve maˇ k'oˆ, mawꞈ hk'ehˇ keu htaˇ, mawꞈ hk'ehˇ te caˇ ve, mawꞈ hpiˍ te caˇ ve k'oˆ ve k'o, chi pa taw leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh hkawꞈ ve oˇ ve, awˬ chiˇ te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkawꞈ ve oˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, chi ve teˇ ceuˬ keu laˇ k'o maˇ dawˇ cawˇ, taˇ keu, chi ve teˇ ceuˬ keu laˇ k'o caˇ maˇ gaˬ k'oˆ ve cawˬ ve k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, chi maˇ keu laˇ k'o maˇ mehˍ k'oˆ ve, chi maˇ keu laˇ k'o awˬ chiˇ te caˇ ve hk'e le maˇ k'ai k'oˆ ve. Hk'e k'o meh, oˇ ve teˇ g'aˇ k'o caˇ maˇ gaˬ k'oˆ leh maˇ keu ve meh awˬ chiˇ te caˇ ve a heˆ yoˬ laˇ. Oˇ ve teˇ g'aˇ k'o hk'e leh keu a leh awˬ hk'e leh awˬ chiˇ mehˍ ve k'oˆ ve chi yoˬ laˇ, awˬ chiˇ te ve laˇ. Teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ lo k'o hk'e leh, nawˬ hpui meuˇ caˍ caˇ ve k'oˆ lo, teˇ g'aˇ k'o hk'e leh awˬ fuiˉ naˬ ve a pa taw aˉ hpeꞈ keu a k'o, a lo aˉ hpeꞈ kaꞈ hk'e ceh ceh hpehˇ awˬ chiˇ te kaꞈ maˇ heˆ, hk'e chaw caˇ kaꞈ maˇ gaˬ k'oˆ ve k'o ma. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, aˉ lehꞈ kaꞈ maˇ mehˍ, awˬ chiˇ te k'oˆ kaꞈ po hto iˉ kaˆ keu leh caˇ ve hk'e yoˬ k'oˆ ve k'o ma. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a lo naˍ paw hpawehˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ keu law k'o ma, maˇ loˉ di kaꞈ maˇ keu law k'o ma, awˬ chiˇ te caˇ kaꞈ maˇ heˆ hk'e yoˬ k'oˆ ve. Chi a pa taw leh, aˉ hpeꞈ keu hehˇ ve, aˉ lehꞈ keu hehˇ ve, aˉ hpeꞈ maˇ keu ve, aˉ lehꞈ maˇ keu ve le, naˍ paw hpawehˇ maˇ keu ve, chi ve meh teˇ ceuˬ maˇ keu a k'o awˬ chiˇ te ve maˇ heˆ laˇ? Teˇ ceuˬ maˇ hkawꞈ a k'o awˬ chiˇ te ve maˇ heˆ laˇ? Yoˬ vaˬ oˇ ve, nawˬ awˬ pon awˬ fuiˉ naˬ ve law k'o, aˉ hpeꞈ maˇ caˇ hehˇ gaˇ k'o, aˉ hpeꞈ maˇ keu a laˇ ve nawˬ awˬ pon awˬ chiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ fuiˉ naˬ paˍ law k'o, aˉ hpeꞈ keu a laˇ ve awˬ chiˇ maˇ hpehꞈ, caˇ maˇ gaˬ k'oˆ ve. Aˉ lehꞈ caˇ hehˇ paˍ law k'o, aˉ lehꞈ maˇ keu a laˇ k'o awˬ chiˇ maˇ heˆ k'oˆ ve, chi awˬ caˇ maˇ mehˍ k'oˆ ve. Hk'e k'o aˉ lehꞈ keu pehˇ k'o, chi mehˍ jaˇ, aˉ lehꞈ kaꞈ hk'a g'aˇ e k'ai law k'oˆ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e leh, naˍ paw hpawehˇ maˇ keu k'oˆ ve le. Naˍ paw hpawehˇ keu maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o naˍ paw hpawehˇ keu a k'o awˬ chiˇ maˇ hpehꞈ laˇ? Awˬ chiˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ mawˬ jaw le chi beuꞈ suhˍ hehˉ, yaˇ nehˬ yaˇ nehˬ ehˉ htaˇ hk'aˆ hk'aw chehˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ma, ngaˬ chehˇ kuiˬ hk'aˆ a le. Naˍ paw hpawehˇ maˇ caˇ. Naˍ paw awˬ chiˇ te kuiˬ leh naˍ paw hpawehˇ keu a laˇ law k'o lehˬ maˇ caˇ ve yoˬ. Hk'e te leh teˇ pawˆ htaˇ hk'e gaˬ leh, yawˇ htaꞈ maˇ mawˬ tcuh awˬ miˇ ma chi chi maˇ ca hk'awˇ hkawˇ hk'awꞈ a piˇ law k'oˆ ve le. Hk'e te leh, awˬ caˇ htaˇ gaˬ leh, awˬ chiˇ tehꞈ awˬ chiˇ keu caˇ ve chi oˇ keu te pehˇ leh, oˇ teˇ shawˉ gaˬ leh yawˇ kaꞈ awˬ caˇ ve awˬ hk'e leh, awˬ chiˇ caˇ ve awˬ hk'aw, oˇ iˉ g'uiˬ chi meh dawˬ mehˍ jaˇ k'oˆ k'oˆ g'a dawˬ gaˇ ve hk'ehꞈ hk'ehꞈ yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'awꞈ shiˍ la htaˇ gaˬ ve awˬ htoꞈ ma te nawˬ yaꞈ shawˉ awˬ chiˇ dawˬ mehˍ le k'o, naˍ paw hpawehˇ keu leh yoˬ oˇ ve hk'awꞈ nawˉ naˍ paw hpawehˇ caˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ naˍ paw hpawehˇ caˇ k'ai ve yoˬ. Naˍ paw hpawehˇ keu a laˇ k'o mehˍ ve law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, a yeˇ uiˍ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui caˇ tuˬ ve awˬ chiˇ k'oˆ ve hkawꞈ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ le. Hkawꞈ ve chaw nawˬ hk'aˬ hk'e mehˍ k'o chi hk'e hkawꞈ ve k'o, a yeˇ uiˍ ve awˬ oˇ nawˬ keu caˇ ve oˇ ve nawˬ caˇ tuˬ ve awˬ chiˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ liˇ teˇ hk'aˇ maˇ caˉ daꞈ. G'a tuˬ ve, g'a mui ve, k'a muiˬ liꞈ g'a k'a ve, liꞈ hkawˇ g'a k'a ve, hkehˍ hpiˇ g'a te maˇ caˉ daꞈ. A yeˇ uiˍ ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve oˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ ve, oˇ ve teˇ maˬ k'oˆ a yeˇ uiˍ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'ai k'oˆ le, liꞈ hkawˇ maˇ k'a laˇ k'o hk'e leh, bon lawˬ ve maˇ shuˍ, bon lawˬ ve hk'e maˇ heˆ k'oˆ ve. Yawˇ awˬ pon hk'e liꞈ hkawˇ k'a k'o bon lawˬ ve hk'e k'ai ve pa taw, yawˇ awˬ pon aˉ hpeꞈ hkawꞈ a k'o mehˍ ve pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o liꞈ hkawˇ k'a laˇ k'o, hkehˍ hpiˇ ca te laˇ k'o maˇ nyi sha hk'e bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e k'ai maˇ shawˍ maˇ caˆ le, G'uiˬsha kaꞈ maˇ taˍ uiˍ k'oˆ ve. Oˇ ve awˬ hk'e leh oˇ teˇ g'aˇ awˬ pon law k'o aˉ lehꞈ g'a hehˇ ve, aˉ lehꞈ maˇ hehˇ k'o hk'e leh yawˇ awˬ pon bon lawˬ hk'e maˇ k'ai pa taw hkehˍ hpiˇ te ve k'o, chi ve le. Hk'e k'o leh yawˇ hkehˍ hpiˇ te laˇ leh, oˇ hpaˇ bon lawˬ ve maˇ heˆ law hkehˍ hpiˇ te ve law taˇ k'oˆ. Oˇ hpaˇ bon lawˬ ve hkehˍ hpiˇ maˇ te pa taw, oˇ hpaˇ bon lawˬ ve maˇ heˆ law hkehˍ hpiˇ maˇ te law taˇ k'oˆ. Oˇ ve chaw hkawꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve k'o ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve htaꞈ, a yeˇ uiˍ ve chaw hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ hk'aw te chehˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu shaˉ hkiˆ hkanˍ ve a poˍ hk'a e teˇ g'uiˬ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ hk'a peuˬ chi awˬ hk'e leh, oˇ awˬ mawꞈ hk'ehˇ te ve mehˍ tuˬ ve, oˇ g'aw caˇ caˇ ve, hpuiˇ meuˇ caˍ caˇ ve mehˍ tuˬ ve, nawˬ awˬ pon aˉ hpeꞈ hehˇ ve heuˆ gaˇ laˇ, ngaˬ awˬ pon aˉ lehꞈ hehˇ ve heuˆ gaˇ laˇ, te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh te chehˇ ve liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hpehꞈ la tuˬ awˬ pon te chehˇ ve k'o ma ve. Chi htaꞈ pa taw leh, oˇ ve teˇ moˍ oˇ hk'e te law k'o maˇ cawˇ, chi ve teˇ moˍ chi hk'e te maˇ cawˇ k'oˆ tuˬ ve chi hk'e leh ngaˬ hui a maˇ caˉ daꞈ le. Aˉ lehꞈ maˇ hkawꞈ hkawꞈ e, aˉ lehꞈ maˇ keu keu e, pehˆ chuˇ te caˇ ve shu awˬ pon k'o awˬ chiˇ mehˍ jaˇ k'oˆ leh caˇ ve ceuˬ e maˇ heˆ. Ngaˬ hk'e le k'o lawˬ laˇ kaꞈ ca caˇ maˇ gaˬ le, aˉ lehꞈ maˇ hkawꞈ. Hk'e k'o ngaˬ awˬ pon k'o awˬ chiˇ maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o shu awˬ hk'e leh aˉ lehꞈ maˇ hkawꞈ ve awˬ chiˇ hpehꞈ k'o shu hpehꞈ ve. A yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ chi, chi awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ ve awˬ ceuˬ ca te la, ca k'oˆ la, ca yaw la ve, ca te la ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ chi awˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nu maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ piˇ nawˬ hkehˍ hpiˇ maˇ cawˬ kaꞈ, yaꞈ piˇ liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ cawˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh nawˬ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ g'a law k'o hk'e leh, oˇ ve yoˬ a yeˇ uiˍ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ ve chi awˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Teˇ liˇ teˇ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh k'oˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a k'awꞈ g'aꞈ nyi cawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ moˍ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ tawˆ la ve hk'aˇ suh g'a k'awꞈ laˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ tawˆ la ve hk'aˇ suh g'a la ve, ngaˬ hui Baptist k'oˆ law k'o, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ law k'o hk'e leh a, hkehˍ hpiˇ te leh zuhˆ e ciˉ liꞈ pawˆ le maˇ te, ngaˬ hui awˬ gawˬ e meuˇ leh k'a meuˬ liꞈ to k'a le, hkawˇ yeˬ te a, oˇ hk'e ceh ngaˬ hui oˇ ve iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi chi hk'e le te ve. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ ca k'a la leh a, chiˇ beuꞈ chiˇ beuꞈ e, chi bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ liꞈ hkawˇ ehˉ sheh k'ai ve chi ca te la chehˇ ve, chiˇ beuꞈ chiˇ beuꞈ e ca cawˬ la ve. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chi hk'e le ve maˇ cawˬ. Chi hk'e te laˇ k'o bon lawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh chi liꞈ hkawˇ ehˉ sheh k'ai laˇ ve chi awˬ hk'e leh, bon lawˬ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi liꞈ hkawˇ ehˉ k'awꞈ k'a peuˬ a k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la leh a, ngaˬ hui meuˇ hk'aw meuˇ paˍ chi chi teˇ hkui taˍ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve a taˍ te k'ai yoˬ k'o maˇ heˆ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o liꞈ hkawˇ ehˉ k'a chiˇ mvuh htaˇ kaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve taˍ laˬ oˬ ve k'o maˇ le. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ chi chi hk'e le ve maˇ heˆ ve pa taw leh chi ve teˇ hk'aˇ loꞈ la ve k'o, chi hk'e ve pa taw leh a, laˬ kuiˬ awˬ moˍ g'a nyi ve awˬ ha hpu awˬ moˍ law k'o hk'e leh hpeˆ le tehˆ leh te ve yoˬ. Ngaˬ hui ve iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ k'o hk'e leh a, ngaˬ hui chi hk'e gawˬ e te leh bon lawˬ ve chi hk'e le ve te ve chi pa taw leh chi ve a nyi a nyi, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ bon lawˬ ve chi bon lawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Awˬ ha hpu awˬ moˍ bon lawˬ ve oˇ ve chi bon lawˬ ve awˬ moˍ maˇ heˆ, bon lawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Shu ve k'o shu oˇ hk'e le ve awˬ hkui loˍ ve a pa taw oˇ hk'e le te ve. Ngaˬ hui k'o ngaˬ hui ve awˬ hkui chi hk'e le ve cawˬ ve pa taw chi hk'e le ngaˬ hui te ve. A yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh ca hkawꞈ la ca kaˆ la ve oˇ ve maˇ heˆ. A yeˇ uiˍ ve awˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ maˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ sheh ngaˬ hui bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw k'oˆ k'ai ve, Yoˇhanˬ 4 maˬ nyiˇ chi awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi awˬ hk'aw hk'e le ve k'oˆ ve law le. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chi hk'e le oˇ hk'e le ve maˇ heˆ. Nawˬ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ awˬ maˇ nyi. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw hpawˇ nyi ve, 1 Saˍmo-eˍlaˆ le. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 16 ehˉ 7 awˬ hk'aw, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ nyi k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'aw hpawˇ nyi ve. Pawˇrawˇhpehˇ Saˍmo-eˍlaˆ le, jawˇmawˇ Daˍviˆ jawˇmawˇ te tuˬ ve naˍ maˇ ca pfuhˍ ve te ve oˇ ve Yeˍsehˇ yaˇ paˍ le. Teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ laˬ ve, naˍ maˇ pfuhˍ tuˬ ve ca maˇ g'a. Oˇ chi hpawˇ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ, hk'e mvuh hk'e awˬ g'aˇ kaꞈ uiˍ jaˇ, toˇ chi maꞈ yaˇ te law. Chi ve yawˬ ehˉ jawˇmawˇ te tuˬ ve k'o naˍ maˇ pfuhˍ keu te G'uiˬsha k'oˆ taˇ te, taˇ pfuhˍ sheˍ, chi hpaˇ maˇ heˆ ngaˬ leuˆ a ve le. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chi Daˍviˆ ehˉ oˇ yawˬ hawˉ chehˇ ve teˇ g'aˇ kuˬ k'awꞈ la le. Chi ve a yoˬ, haˉ pfuhˍ keu loˬ, chi ve yoˬ ngaˬ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ ve k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi a nyi law k'o Daˍviˆ ehˉ chi awˬ viˉ paˍ hui hk'e kaꞈ maˇ heˆ le. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ uiˍ, yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ paˍ hui k'o awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ hk'e mvuh hk'e maꞈ kaꞈ hk'a te chehˇ ve jawˇmawˇ te hpehꞈ law law le. Saˍmo-eˍlaˆ naˍ maˇ pfuhˍ keu yoˬ te G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ awˬ nyi ve k'o G'uiˬsha chi awˬ hk'aw hpawˇ nyi ve k'o, chi pa taw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ la leh ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a lo, chi ve teˇ shiˉ aꞈ oˇ ve hpaˇ cawˇ hk'e te leh oˇ ve maˬ oˇ hk'e te tuˬ ve, chi ve teˇ shiˉ aꞈ oˇ ve teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ chi hk'e hkanˍ tuˬ ve, chi ve teˇ shiˉ aꞈ hk'e k'ai tuˬ ve, oˇ hk'e k'ai tuˬ ve, oˇ ve awˬ nuˬ hui a ma caˉ daꞈ taˇ ca shu sha oˇ ve htaꞈ taˇ ca dawˇ nyi. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui ve co ha chi awˬ hk'e leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma hpaˍ laˇ shehˍ hpaˇ caˉ daꞈ g'a tuˬ ve le oˇ ve teˇ maˬ ceh k'oˆ ve, liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve chi ngaˬ hui co ha G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha paˇ g'aˇ hteꞈ neˇ la tuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma heh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'a muiˬ hkawˇ hk'a dehꞈ daꞈ ve, liꞈ hkawˇ hk'a dehꞈ daꞈ ve k'a maˍ piˇ k'o nyi ma nuˇ la ve awˬ ceuˬ cawˬ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ neˇ geh ve chaw le, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh, chi hk'e hpawˇ hk'e ceh ceh maˇ k'ai ve a pa taw leh le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ neˇ geh ve chaw chi neˇ hk'aˬ hk'e te g'aꞈ kaꞈ maˇ tawˆ mehˍ. Nawˬ liꞈ hkawˇ k'a piˇ k'o tawˆ e ve cawˬ ve k'oˆ ve neˇ chi le, chi hk'e le cawˬ ve mehˍ. Chi a pa taw leh, liꞈ hkawˇ k'a laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma nyi ma chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ, k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ le le, liꞈ hkawˇ teˇ maˬ le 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 G'uiˬsha chiˇ mvuh a ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ k'a chehˇ pa taw leh, ngaˬ huiˉ ma na chehˇ ve k'a muiˬ hkawˇ ve tcuhˉ kuiˬ a na leh ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha paˇ g'aˇ hteꞈ neˇ tuˬ, ngaˬ hui ve co ha chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ, liꞈ hkawˇ ehˉ k'a laˇ chehˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve te laˇ chehˇ ve le. Chi a pa taw leh oˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a ga laˇ chehˇ ve k'o, g'aw caˇ caˇ ve mehˍ tuˬ awˬ pon, aˉ lehꞈ keu laˇ chehˇ ve k'o, aˉ hpeꞈ keu laˇ chehˇ ve k'o, oˇ ve naˍ paw hpawˇ ehˉ keu laˇ chehˇ ve k'o, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ le liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh. Chi a pa taw leh, a yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve co ha awˬ hk'aw hpawˇ ve chi G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na caˉ daꞈ g'a ve chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ nyi. Awˬ htaꞈ hpawˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, po htawˇ k'ehˆ sheˍ le, paˇ g'uiˬ g'a k'aw e la yehˬ, ha lehˬ jaˇ g'a mawˬ daꞈ law k'o, yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw k'o, teˇ ceuˬ dawˇ chehˇ ve le. A suhˍ puiˉ chi k'o hk'aˬ htaˇ a chehˇ a mawˬ k'o, nyi ma hk'aw k'o, yaꞈ hk'aˇ mawˬ k'aw k'o le, g'a mawˬ daꞈ e chehˇ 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 laˇ k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ chi hk'e le le, chaw yaˇ chi chi hk'e le ve ceh nyi, G'uiˬsha chi chi hk'e le mehˆ awˬ hk'aw hpawˇ nyi ve. Nawˬ mawˬ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ g'a k'oˆ chehˇ, awˬ hk'aw hpawˇ chehˇ ve le. Awˬ hk'aw hpawˇ nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le oˇ ve a nyi. Chi a pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui co ha awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ tuˬ ve, oˇ ve teˇ maˬ k'oˆ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw chi te oˇ te maˇ heˆ sheˍ le k'oˆ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. A yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve co ha G'uiˬsha haꞈ caˉ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw hpawˇ ve a yeˇ uiˍ ve chi pa taw leh, co ha awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ ve k'oˆ le. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Co ha awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, awˬ ha awˬ hk'aw mehˆ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw mehˆ kaꞈ co ha awˬ hk'aw naˇ chaweh ve awˬ hk'aw G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, oˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ ceh maˇ heˆ le. Bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh bon lawˬ aˉ leh hpu taˇ keu aˉ leh bon lawˬ aˉ k'o k'a muiˬ liꞈ k'a awˬ tawˆ e k'o hk'e leh, bon lawˬ ve mehˬ dawˇ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve co ha leh G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a ve awˬ hk'aw nawˬ maˇ cawˇ caˇ maˇ te ve law k'o, nawˬ hk'aˬ ma te g'a te, hkehˍ hpeˆ hk'aˬ ma te g'a te leh hk'e sheh hteˇ g'a hteˇ le, laꞈ sheh k'ehˉ mehˆ e kaꞈ mehˆ nawˬ ve co ha leh G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ g'a law k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve oˇ ve teˇ pawˆ maˇ biˇ sheˍ, maˇ gaˬ sheˍ. Maˇ gaˬ sheˍ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve chaw, nyi ma awˬ hk'aw, co ha awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ tehˬ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ g'a hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na ve k'oˆ a laˇ k'o awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ a yeˇ g'a te ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ ve chi, awˬ kaˍ awˬ nu ve chi ma ma ve maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a yeˇ g'a te tuˬ loˍ ve, awˬ tehˬ ve awˬ hk'aw, awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ pa taw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ juˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve k'oˆ la k'o, liꞈ guiˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw hpawˇ nyi pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ nyi ve maˇ heˆ pa taw leh, nawˬ awˬ htaꞈ hpawˇ hk'aˬ hk'e te guiˇ kaꞈ te guiˇ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ hk'aw ve awˬ tawˆ la ve awˬ ceuˬ te ve maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve chi hk'e leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw te tawˆ la ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui co ha awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha te piˇ chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e maˇ heˆ ve pa taw hk'aˬ hk'e le, bon lawˬ hpehꞈ ve k'oˆ daꞈ, po hteuˇ hkawˇ yeˬ shawˉ loꞈ ca k'a ve te ve ceˇ, po htawˇ k'a maˇ g'a g'a nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ hkiˇ taˍ leh k'a g'a mawˬ po htawˇ hk'e ceh ceh k'o a maˇ ca te ve leh k'oˆ le, g'uiˬ yawˬ jaˇ leh, k'oˆ guiˇ tuˬ ceh hpehꞈ ve le. Ha k'aˉ jaˇ k'o ve awˬ tehˬ tehˬ k'o hk'e le le. Shu nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ taˍ leh k'a g'a ve awˬ maˇ nga e k'o, nawˬ hui ma mui a leh mui a kuiˬ ceh kaꞈ tu la maˇ haˆ sheˍ ve le, shu ca g'uiˬ daꞈ tuˬ maˇ heˆ. Oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ ceh ca k'oˆ daꞈ guiˇ tuˬ ve bon ca lawˬ la ve maˇ heˆ k'o, shu hk'aˬ hk'e g'a yaꞈ piˇ liꞈ hkawˇ hk'aˬ hk'e te k'a g'a yaꞈ piˇ, shu nyi ma G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve a pa taw G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e ceh ceh cawˇ caˇ ve a pa taw leh teˇ pawˆ k'a maˇ g'a, nyiˇ pawˆ k'a maˇ g'a, shehˆ pawˆ k'a leh awˬ leh meuˇ k'a g'a htaˇ hk'a gaˬ cawˇ caˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ te k'a g'a ve, oˇ shu chi G'uiˬsha chi hk'e ceh ceh cawˇ caˇ leh chiˇ mvuh ve law a k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi a tawˆ la ve a, ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'aˬ hk'e le, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw laˬ leh liꞈ hkawˇ maˇ g'a k'aˉ k'o, beuꞈ jaˇ ve le. Ponˬ laˇ htaˇ bon pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw g'a cawˬ le. Liꞈ hkawˇ k'a k'o maˇ k'a ca pa taw po htawˇ, kanˉ vawˇ paˍ g'awˬ na dawˆ ve le. G'awˬ hteˆ hehˇ ve, g'awˬ hteˆ baˬ ve, kanˉ laˇ kaꞈ maw a ve, kanˉ laˇ kaꞈ maw a ve, kanˉ laˇ mehˆ g'uˇ suhˍ te ve le. Chi ve teˇ hk'awꞈ gaˬ leh g'a k'awꞈ k'a leh kanˉ laˇ oˇ ve g'a k'awꞈ laˬ ve mehˬ. Chi teˇ hk'awꞈ leh liꞈ hkawˇ g'a k'a leh chi hpaˇ lehˬ, hk'awꞈ hk'e le maˇ k'ai, hawˉ le k'o kanˉ laˇ oˇ kaꞈ nawˇ a sheˍ law k'o, bon pawehˇ te kuiˬ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ teˇ g'aˇ pawˆ ngaˬ hui bon lawˬ la ve chi hk'e leh liꞈ hkawˇ k'a gaˇ jaˇ ve k'oˆ ve nawˬ maˇ g'a k'a ve pa taw leh, oˇ hkui a maˇ k'a tcuh laˇ ve liꞈ hkawˇ maˇ g'a k'a ve k'oˆ leh beuꞈ a maˇ caˉ daꞈ ve le k'oˆ ve nawˬ. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve a maˇ caˉ daꞈ leh maˇ g'a k'a k'o yaꞈ piˇ maˇ g'a k'a ve yehˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ma ve co ha G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve, nawˬ liꞈ hkawˇ k'a ve a caˉ daꞈ ve a yeˇ uiˍ ve maˇ heˆ le. Chi a pa taw leh k'oˆ gaˇ ve chaw, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e maˇ g'a te k'o beuꞈ ve, oˇ hk'e maˇ g'a te k'o beuꞈ ve, chi hk'e maˇ te k'o maˇ cawˇ ve, oˇ hk'e maˇ te k'o maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui oˇ hk'e le ve a ceh ca teh sheˍ ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi le. Chi hk'e maˇ heˆ. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a tuˬ oˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve, nyi a pa taw leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na co ha awˬ hk'aw tawˆ la ve G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ cawˇ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh mehˆ awˬ hk'aw hpawˇ hk'a dehꞈ tawˆ la ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ cawˇ ve shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ. Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ cawˇ ve k'o, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ cawˇ ve. Bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh k'a muiˬ hkawˇ k'aˉ leh awˬ leh meuˇ ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ chi neˇ maˬ k'a peuˬ aˉ k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve hpehˇ k'ai yoˬ k'oˆ ve, chaw kaˬ lo ceh bon lawˬ leh k'a peuˬ aˉ k'o hpehˇ tawˆ e laˇ k'o bon lawˬ ve hpehˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ bon yehˬ hk'aw tawˆ e awˬ kaꞈ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha caˉ daꞈ g'a leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˉ ve oˇ ve chaw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ ve, oˇ bon yehˬ nyi miˇ hpeꞈ tawˆ e laˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ oˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve, ngaˬ hui ma ve a shaꞈ, ngaˬ hui ma ve kanˉ te kuiˬ, ngaˬ hui ma ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui ma ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve k'o oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi le. Awˬ bon yehˬ ceh loꞈ la leh ca te aˉ ve ceh k'oˆ ve maˇ heˆ. Chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te ve awˬ liˇ te ve awˬ ceuˬ a ceh ngaˬ hui nyi leh hkui hteˆ poˬ tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Te ve awˬ liˇ a ceh te ve awˬ ceuˬ a ceh nyi leh awˬ hk'e leh venˇ baˆ taˍ daꞈ tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Te ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ g'aˇ g'aˇ k'o hk'e leh sheh k'oˆ hk'e le dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve a pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ ma dawˇ cawˇ kaꞈ shu teˇ g'aˇ hkui hteˆ poˬ la ve awˬ ceuˬ a k'awꞈ caˉ daꞈ law k'o ngaˬ hui kaꞈ g'a shaˍ tiꞈ ve le. Awˬ lawn k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. I ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ, yonˍ i ve chaw teˇ g'aˇ te yaꞈ law k'o kaꞈ, yawˇ ve k'awˍ peˍ haˉ pui mawˬ hpehꞈ leh awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw baˬ keu leh daꞈ leuˉ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ huiˉ ma shiˍ leh na g'a awˬ lawn k'o hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma te ve awˬ ceuˬ, ngaˬ huiˉ ma heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ te leh shu hkui htiˇ puˬ tuˬ hpehꞈ sheˍ law k'o kaꞈ g'a teh a sheˍ ve le, maˇ na g'a sheˍ ve pa taw k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw te ve awˬ ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ venˇ baˆ taˍ daꞈ tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ hk'e le maˇ te ve htaꞈ bon lawˬ ve oˇ hk'e taˇ dawˇ, bon lawˬ ve maˇ heˆ oˇ hk'e taˇ dawˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ hpanˍ shehˍ ciˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ co ha hpawˇ lo caˉ daꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh na g'a law k'o, oˇ hk'e ceh nawˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh g'a ve, G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ hk'e ceh yonˍ g'a law k'o, oˇ hk'e ceh nawˬ G'uiˬsha taˇ g'a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ pawˇ leh te laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve nyi ma nuˇ la leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a tuˬ awˬ ceuˬ te laˇ chehˇ ve, caˇ mehˍ tuˬ te laˇ chehˇ ve nawˬ awˬ chi oˇ ve htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ chi, a yiˉ uiˍ jaˇ ve chi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shu awˬ to hteˇ lehˬ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve oˇ teˇ ma a yiˉ uiˍ jaˇ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ leh G'uiˬsha mawˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh g'a ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi hk'e leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai piˇ. Awˬ hk'aw hpawˇ bon yehˬ hk'aw ceh tehˉ ve taˇ hpehꞈ piˇ. Chi pa taw ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ k'o maˇ jaˇ le. Shu maˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui na g'a ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tcuh gaˇ le. A hk'e le sho baˬ ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. Awˬ yanˇ ca sho la ve teˇ naˍ riˍ liꞈ ca mui baˬ la ve chi hk'e maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. Bon lawˬ la ve chi ve teˇ pawˆ htaꞈ pa taw leh nawˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ g'a le, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e yaw laˇ le, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e peꞈ paˍ laˇ le, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ le, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e ga laˇ chehˇ ve chi ngaˬ huiˉ ma nyi mawˬ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ g'a ve awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve chi a yiˉ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ hk'aw hpawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ heˆ le. Awˬ htaꞈ hpawˇ te ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha dawˇ law ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha dawˇ law ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Teˇ geh bon lawˬ a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a hk'e le maˇ g'a sho baˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ tehˬ awˬ na ve chi awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ puiˉ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ la chehˇ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a ponˬ la chehˇ ve, caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a ve, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ g'a leh, nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw, nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ taˇ chehˇ ve, nawˬ ve bon kanˉ shinˉ kanˉ awˬ hk'aw taˇ chehˇ loˍ chehˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh awˬ bon ngeuˍ ce laˇ tuˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ tuˬ, ponˬ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo taˇ chehˇ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ chi pon ha pon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ga laˇ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ mawˬ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le, teˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.